เดี๋ยวนี้ก่ำลังซอดป๋าอยู่ว่ะนี่ แล้วก็จ่าซอดก็ซอดขึ้นมาอยู่ว่ะ นาตื่นยังได้กั๋นสังอะนะ ยิบไม้แล้วก็ขึ้นลองๆ อะนะ แล้วก็แม่ญิงมีสองก้อ ผมใจ๋มีคนนึ่ง ตั๋วนึ่งลูกครึ่ง ตั๋วนึ่งลูกครึ่ง คนจายและแม่ญิงว่ะ ตั๋วหมูลายนี่ เออ ตั๋วอันกุ๋ม หันมาหน้าก็ได้เข้ากล่องนั่นนะ ก็มันหันหน้านั่นน่ะ เออ อันนั้นบุญฮี เอิ้นบุญศรี อันนั้นนี่ตุ๊น เอิ้นแสงดง เอิ้นใจ๋แสง ตั๋วท้ายนี่ไอ้ตุ๊ดผีอะ ตั๋วท้ายนี่ใจ๋อ่องเมืองข่อย อันนี้ต๋าเจ๊ง ต๋าเจ๊งตุ๊ง ต๋าเจ๊งตุ๊งว่ะ จื้อไอ้แก้ว มาฮ้องเพลงเตียน หน้าห้วยนี่บ่ได้เรื่องว่ะ เออ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเนินบนดอยคนนึ่งว่ะ บนหน้าเสือกใต้ว่ะ จัดเหมือนเปิ้นเหมือนตัน เมื่อนั้นใค่เข่าอยู่นิดนึ่ง เอ๋ว่าแล้วมันได้ยกเตยว่ะ เหล้ามันได้กิ๋นสีจ๊อกเตยว่ะ แล้วมันใค่เข่ากล่องเตยว่ะเดี๋ยวนี้ ฉันพองก็ปล่อยพุงอยู่นั่นนะ เอ๊ะ ไอ้ดอกโพธิ์ตี้อะ มันเติมขาแล้ว เมื่อนั้นแล้วก็หม้อไฟก็มีผุยเพียงหรอ เอ๋ว่าไฟได้ไก่ซ้ำ เดี๋ยวจานอันไปถ่ากิ๋นนั่นก็ปอเมาอ่อนแล้วว่ะ กิ๋นอะ เมื่อ เออ อีไก่ฮอดตี้มันเนาะ ก็ละกวนต๋ำหนิก่อนแหละ น้องปิ๊งเงิน เอิ้นใจ๋ไอ้เงิน เอิ้นใจ๋นะเงิน